Быд во Сосногорскын Рӧштвосӧ пасйӧны оз сӧмын православнӧй вичкоясын, но искусстволӧн медшӧр крамын. «Вифлеемская звезда» фестиваль котыртӧны налы, коді кӧсйӧ сӧвмыны творчество боксянь. И енбиа войтырлӧн тайӧ петкӧдчӧмыс веськодьӧн некодӧс оз коль. Я сердечно приветствую всех наших гостей. Чолӧмала гӧсьтъясӧс, торйӧн нин том войтырӧс, ӧд «Вифлеемская звезда» фестиваль — тайӧ абу сӧмын сьылӧм да йӧктӧм. Тані юргӧ сӧстӧм роч культура. Чайта да, ті быдманныд тӧлка войтырӧн. Ӧд культура — тайӧ Россиялӧн зумыд подув. Сосногорск, Ухта, Изьва, Мылдін да уна мукӧд район. Фестивальлӧн географияыс ӧтувтӧ став республиканымӧс. Сьӧлӧм вӧрзьӧдана сьылӧм да йӧктӧм — тайӧ Сосногорскын олысьяслы Рӧштвоса козин. Мы с вами сегодня. Сосногорскын тайӧ фестивальсӧ котыртӧны дас ӧкмысӧдысь нин, и ме зэв рад быд во локны татчӧ. Мед Енмыс сетас миянлы шуд да кыпыд ловру. Фестивальлӧн медводдза лунӧ петкӧдчисны медся ичӧт артистъяс, и тайӧ торйӧн нин бура петкӧдлісны. И найӧ торйӧн нин бура петкӧдлісны, мый Коми му озыр абу сӧмын аслас история да культураӧн, но енбиа йӧзӧн. А мӧд лунас нин сьылісны верстьӧ артист да котыръяс. Сосногорсклӧн вичкоысь хор быд во пырӧдчӧ «Вифлеемская звезда» фестивальӧ. Надо сказать, что... Вичкоса хоръяслы тайӧ дзик ӧти фестиваль, кодын ми вермам асьнымӧс петкӧдлыны да йӧзсӧ видзӧдлыны. Ми дасьтысим та кежлӧ матӧ куим тӧлысь. Фестивальысь оз ӧтдортчыны и Сосногорскысь «Надежда» ансамбль. Сійӧ сьылысьяслӧн гажыскӧд тшӧтшъя котыр. Мы стараемся каждый год участвовать, не пропускать. Ми зілям быд во петкӧдчыны фестивальын, зэв уна репетируйтам, медым бура сьывны. Уналы воис сьӧлӧм вылас и Ухтаса вичколӧн хорлӧн петкӧдчӧм. Котыр нӧшта ӧтчыдысь казьтыштіс фестивальлӧн гӧсьтъяслы, мый Рӧштво — тайӧ медводз семьялӧн праздник. Впечатление, конечно, всегда шикарное. Фестиваль йывсьыс бӧрас дыр на казьтывлан. Сійӧс век кывкутӧмӧн котыртӧны, сійӧ ышӧдӧ православнӧй войтырӧс эскыны бурас, отсасьны матыссалы да лоны Ен дорӧ матынджык. Фестиваль дырйи петкӧдчис матӧ 400 артист. Та дырйи юргисны эз сӧмын православнӧй, но и классическӧй, йӧзкостса да чужан му йылысь сьыланкывъяс. Фестиваль как раз это рассказ. Сьыланкыв да челядьлӧн йӧктӧм пыр ми радлам Рӧштволы. Ставыс — тайӧ миян культура, миян подув. И сьыланкывъяссӧ бӧрйӧны сэтшӧмӧс, кодъяс эськӧ йиджисны сьӧлӧмӧ. Фестивальӧ пырӧдчысьясӧс пасйисны дипломъясӧн, а быд видзӧдысь босьтіс аскӧдыс кыпыд ловру да аскиа лунӧ эскӧм.